Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba zi ma'ökhö andre, ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, si tobali tuho ya'ia da'ö fa'auri sara ba nitibo'ö. Tehalö moroi ba zura 2 Korindro faza 4 ngawua si 16 irugi faza 5 ngawua si 5. Ba si ya'a ni'angerönusida, tehalö moroi ba ngawua si 16, imane ba da'ö, "Andrö lö ma'ila wa'ata'u, heŵa'ae tekiko mbotoma andre, ba tebohouni niha bakha ero ma'ökhö." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, fefu si so fa'auri ba gulidanö andre ha sambalö itugu atua, alö wa'abölö mboto, ba asese göi olifu. Fa'atua andre ba tebai mutenaŵa. Fefu ita numalö ba wa'atua. Ba heŵa'ae si manö, ba so manö niha si lö manema'ö tödönia, ba lualuania göna ia fökhö gera'era. Tenga si manö zalua khö Waulo. Itema tödönia wa itugu atua ia, itugu alö wa'abölönia, mendrua manö göi me oya ngawalö wamakao si göna ia. Heŵa'ae si manö ba lö taya wanötönania. Faduhu dödönia, heŵa'ae tekiko mboto ba tebohouni niha bakha ero ma'ökhö. Hadia geluaha na tebohouni niha bakha? Eluahania famatida andre khö Zo'aya, ero ma'ökhö ihötöi monönö, ba monahia göi ba wa'aurida fa'ohahau dödö si otarai Lowalangi. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, hewisa lala ena'ö faoma gera'erada khö Waulo? Lala nihalö ba da'ö ha sambua, ya'ia da'ö fefu ngawalö zi fakhai ba lala wa'aurida si lalö, si lö faudu ba zomasi Lowalangi, ba lö tola lö taröi furi, tatibo'ö. Amaedola nukha sara, si no alözö, ibörögö göi agasika, ba böi sa'ae ta'onukha ia, tafalali nukha si bohou. Böi tagohi ngawalö harato ba gulidanö. Da talulu wa'aurida nifatörö Lowalangi same khöda fa'auri. Ya'ami ira talifusö, irugi da'ö gangerönuada ba zi ma'ökhö andre, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö. Ya faoma itolo ita Lowalangi. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.